Hăn ꞌva tốc nhất nẳng ꞌmự ꞌchoi đã ꞌmí ăn ꞌchốm chiêu, ꞌnọng ꞌnhính ꞌhên ꞌto ꞌnộc ꞌtưa ꞌláng đính chiêu, hai con ꞌmá thua. Ăn ꞌva ái háng đả, sa ꞌmự ꞌnhắng chứ đai đám tê à, ꞌnọng đả. Khắp sa lả, em ꞌnọng nhất côm nả, lắp ta chắng đảy ꞌnớ ái ꞌnớ, sa ꞌhại ꞌnớ ꞌnọng ꞌnớ ꞌnớ. Ơi, ꞌnọng ꞌnớ ꞌnọng ơi, ái thửng ꞌquám sắng căn, ꞌchua ꞌháu ꞌnhắng ꞌnọi, tê ố ái ꞌva đả. Hăn ꞌva ꞌpi ꞌhại, ta ꞌloi ứn dắn ꞌtếng mòn, ꞌmá ꞌnớ ꞌnọng ꞌnhính ꞌpiếng ꞌnớ, ꞌnhính sương ꞌméng khá khòn, tiêng ꞌcứn sương giòn. Ăn ꞌva tản, mết ꞌmự tang chứ hả ꞌpéng, nón sớ kéng ứt sia, bình ꞌbuốn cuông tong. Sớ sương pé sắng khảm, khá ꞌhọng ꞌphắng ꞌhương ꞌmá chăm, điêu đo ꞌnọng đả. Ái ơi. Ái chắng ꞌhê ꞌmá chang au ꞌquám ꞌbuốn chướng em, đa ꞌchí tốc ꞌbuốn đưa hảy, máư ꞌsịn đế ꞌpi ơi. Ơi, ꞌnọng ái ꞌnọng ơi, ꞌhương ꞌmá chăm ꞌhương pú ái ꞌmá ổ, ꞌmứng ꞌquá ꞌnọng ơi ꞌnọng. Hai ꞌmự ꞌchí tứm khổ, lai ꞌmự song phái lai, ꞌnhám té ꞌquá ꞌnọng ꞌquá ꞌnọng. Ăn ꞌva ꞌtứ té đảy, ꞌpo ꞌnọng ái ching hóm nón dần ꞌnọng đả. Ơi, chắng ꞌhê ꞌmá chang khắp đả, ꞌlọ ꞌhê chang khay, ꞌcứn đế ái ơi, ꞌmá báy ꞌhơ đong. Lo ꞌnhính ꞌpiếng tai, bứa ꞌmá máư ꞌcứn đế ꞌpi ꞌnớ. Ơi, ꞌnọng ái ꞌnọng ơi, ꞌquám ꞌnọng ꞌpéng pro, pé sắng măn páu khổ, ꞌcốn ꞌnớ ching hón thôi ꞌváng ꞌcứn đế ꞌnọng ơi ꞌnọng. Ê, ui, ꞌquám măn ꞌná, ꞌva ꞌsịn ꞌnớ ꞌnọng. Hăn ꞌva ꞌquám ꞌnọng ꞌpéng ái cu ꞌló, pay pôn sa ꞌnặm pả bú ꞌcọ ꞌngóm, ꞌcọ ꞌngóm ꞌcọ ꞌnê ꞌnọng ơi ꞌnọng. Hăn ꞌva pay pôn sa đom pá pú ꞌnộc ꞌméng chướng ꞌchớ căn hảy, khuôn ꞌchái kin báu đảy, đa ꞌchí ứt đang ꞌhéng ꞌchớ ꞌnị ꞌlọ đả. Ơi, ái cứ tản, ꞌva tô báu hảư, ꞌmen ꞌchớ ꞌnhính é đảy ꞌnớ, sai ꞌchớ ꞌnọng ꞌnớ. Ơi, ꞌnọng ái ꞌnọng ơi, khắp sa thẳm, thẳm ꞌmí kiêng ꞌquá ꞌnọng ꞌquá ꞌnọng. Ăn ꞌva khắp sa kiêng kiêng hăn ꞌlứm nón ꞌcọ đê ꞌnọng ơi, khắp sa ꞌnặm, ꞌchớ ꞌnặm ta báu ꞌlứm đảy ꞌcọ đê. Ăn ꞌva khắp sa Táy táng phường, phường Táy ꞌlứm nảu, ꞌchớ ꞌnị ꞌlọ đả, hák á ta đứa sáo cay ái ơi. Ơi, kháo ꞌnưng khắp sa lả, ꞌlọ ꞌnhăn té ꞌmía ái ꞌchí hưng tắp sắp pay, máư ꞌsịn đế ꞌpi ꞌnớ. Ơi, ꞌnọng ái ꞌnọng ơi, ꞌnọng ꞌpéng ái khắp sa đin cang ꞌnọng quế đốm sốm hẻng. Lơ ꞌsịn ꞌquá ꞌnọng ꞌquá ꞌnọng. Ăn ꞌva khắp sa nả, lán căn ꞌchí té piên phòn, ꞌchớ ꞌnị ꞌlọ đả, đơ hák cuốn ꞌmá quang chaư ái Khót pá ái ꞌnặn ꞌchu, khót té ꞌchu, khót ăn sam ta. ꞌCơ ꞌnị ái ơi, ꞌchí ꞌmá lảu sa lả. Em ꞌnọng sam tứn ꞌnhắng cai ꞌsịn đế ꞌpi ơi. Ơi, ꞌnọng ơi, ꞌnọng ơi, ꞌquám đắc ꞌlạ, báu phaư ꞌmá păn ꞌmứng đế ꞌnọng ơi ꞌnọng. Ăn ꞌva ꞌquám păn ꞌlạ, phaư păn ꞌmá păn hảư ꞌmứng ꞌva đế, ꞌcoi păn hảư đả. Pin ꞌmá đi chăn ꞌnị, chăn ꞌlạ có ꞌmá păn. Ơi, ơi. Khoang sảng ꞌva ꞌnăng ꞌnọng pay phái ꞌnớ lả ꞌmự ꞌlới ải ơi, quăng chaư ꞌmứng ngắm săng, săng ꞌhế báu ꞌmá é ꞌhiếng ꞌnọng ꞌnị ꞌna. Ơi, ꞌnọng, ꞌnọng ơi, ꞌpộ ꞌmứng kẻ cả, hà ꞌmeng pán đé ꞌquá kháng đé, ꞌnọng ơi, ꞌnọng. Ăn ꞌva ꞌlống ꞌhướn ꞌnớ, ꞌmứng ꞌhế ꞌva au ống mả ꞌmá té ăn ꞌnớ ꞌnọng. Ăn ꞌva ꞌlống ꞌhướn ꞌnớ, au ꞌtếng cá khoản ꞌmá té ꞌnọng ơi, khoản sả bó ꞌchí ꞌmá sắp điêu hua phơ ꞌpi ꞌchái ꞌcốn ꞌhại ꞌsịn ꞌnớ ꞌnọng ꞌnạ. Ải ơi, ꞌnọng ꞌcọ ꞌva lăng nẳng ꞌva khu ꞌnặn ꞌva săng ꞌpi ꞌmứng chang ꞌnị ải ơi, ải ơi. Ơi, ꞌnọng à, ꞌnọng ơi, ꞌva cu báu khả đảy điêu té, cu ꞌchí pắp cu pay ꞌtú ꞌmứng ꞌva ꞌhính ꞌquá ꞌnọng. Ăn ꞌva ꞌchí ta đơ pắp pay ꞌtú săng đé, phở ꞌnọi chỏi lơ tớc ꞌnị báu lăng sú tóng ꞌna ꞌnọng ơi ꞌnọng. Cắp kím ꞌchớ đảy pi ꞌnọng ơi, khắng đi chăn lạ. Cứ hả? Ăn ꞌva điêu ꞌnọng à, hả ꞌnọng ơi, ꞌva ꞌluống ꞌmặc ꞌnhính ꞌnọng ải so ꞌnái, ꞌlẹn ꞌhế pay hả sú ꞌmứng ꞌnớ ꞌnọng ꞌnớ. Sú cái đảy. ꞌVa ꞌluống ꞌmí băn ế ꞌló, ải so ꞌnái đen ꞌná pay sú nảu, ꞌcọ ꞌnớ so ꞌnái ngươn khảu, pay nhớ hiến điêu ꞌmứng ꞌnớ ꞌnọng ꞌnớ ꞌnọng. Ăn hiến ăn ꞌmứng ải ꞌcọ ꞌnớ. Song yo căn đó ꞌnhí báng ải mỏm, săng ꞌnớ ꞌnọng à đà, ꞌcốn ꞌnạ ꞌhua chaư ải ơi. Ơi, khót súp ải ꞌnặn ꞌchu, khót ꞌchu chắng ꞌmá ꞌmí sam. Tớn ꞌcứn đé ải ơi, ꞌmá ꞌmứng pay ứn ỏm, đo tua ꞌchớ quăng khố ꞌmướng theng ꞌnặn đé ꞌhứ sen ta bái ꞌmứng pá sương ꞌhéng tước đaư. Đa ꞌnọng piếng ꞌmứng ꞌcọ hón ꞌpuốn ꞌquá dản ꞌnị ải ơi ꞌnớ. Ơi, ꞌnọng à, ꞌnọng ơi, ꞌluống ải ꞌmặc ꞌmá đô, ꞌva ꞌmí ꞌquái đô, ải ꞌchí khải ꞌquái ꞌmá sú ꞌnớ ꞌnọng ꞌnớ ꞌnọng. Ải đơ ꞌnhá ảng, đa kít báu đa dú kít đơn quan. ꞌSịn ꞌnị ꞌnhá au ống ꞌquán ꞌmá pheng ꞌnhá phák ꞌcốn ꞌnhá. ꞌSịn ꞌnị ải ꞌnớ. Ăn ꞌva ải ꞌmí ꞌmá, ải ꞌchí khải ꞌmá. ꞌMưa ꞌnị ꞌnọng ơi, ải ꞌchí khải. Ải ꞌmá kiẻo piếng khăn ải ꞌchí khải cá hua khăn ꞌmá sú ꞌmứng ꞌnớ, ꞌmí ꞌnớ ꞌnớ. Ăn ꞌva ꞌchớ ải ꞌmưa ꞌnớ, ꞌnọng à, hả ꞌnọng ơi, ꞌquám dăm au, ꞌcọ ꞌchí chít đà. Chả bao nó ꞌchí dăm ꞌmưa ꞌnớ ꞌquá. ꞌCọ dăm ꞌmưa ꞌtếng mùa mản, ꞌquá ải ꞌnớ ꞌhặc ꞌnớ ải ꞌva ꞌnạ. Hăn ꞌva ꞌpi ép đảy lơ té ꞌnọi sút ꞌto ꞌvái điêu, ꞌmí piếng ꞌmí khu săng dón hả hot ải thông cảm. ꞌCoi dón dăm khu hon cuông mốc đi ꞌcọ ải ꞌnớ ꞌnọng đà ải ơi. Ơi, ꞌquám khá ꞌvạy chắng ꞌhế ꞌmá siêng. Sứa hăng nam khóa ꞌcứn đé ải ơi, ꞌchí ꞌmá phép piu, đo video khen khóa tắng đăng. ꞌMí ꞌsịn ꞌquá ꞌva ꞌmí khu săng ꞌpi ải chắng ꞌcọ ók ꞌmá ỉn ꞌnị ꞌpi ꞌnớ. Chắng ꞌhế ꞌmá chang khắp pỉn, đao pi khưn sứa hăng đài phát thanh. ꞌCứn đé ải ơi, deng deng nẳng đin ꞌmướng Tây Bắc khảu ꞌnị đé, ải chắng ꞌhế ꞌmá chang khắp Bắc dỏi, đo chap ꞌmeng dỏi, đo nhết ꞌmướng Nam, ꞌcứn đé ải ơi. Ơi, ꞌpá sét đà, ꞌpá suối ải ꞌnớ ꞌnọng ꞌnớ ꞌnọng. Ôi, ải ơi, khót ꞌpá ải ꞌnặn siêng ꞌpá ók đâu, ꞌmắn chắng ꞌmá che păn pá, ꞌcứn đé ôi ꞌnhá ꞌnạ, ꞌnhá ꞌnớ, khót cha ải ꞌnị chắng ꞌmá ban sứa ỏi ꞌcứn đé. ꞌVa ꞌmá khắp sa ꞌnọng ꞌnọi chỏi, ꞌnưng té ꞌchí đảy cướp khiu đen ꞌhướn da, đo ꞌcốn ải ơi. Ôi, ải ơi, ꞌquám đắc ꞌnọng đa, té chăm ꞌva ꞌmắn báu lai té ố, hám ꞌva ꞌpi ải ꞌmứng ꞌmá cha sáư ꞌnhính, ꞌnọng ꞌpéng ꞌcọ báu ꞌchịu thua sắc ꞌnọi. Sen ta ꞌva đé ꞌnạy ꞌkính ꞌnọng ꞌpéng ꞌnọi ꞌchọi, sia ꞌva ꞌnọng đa, ha ꞌchí ꞌchịu hák hám au. ꞌVa ꞌquám băn ải ꞌmá cha sáư ꞌnhính đó, hảư ꞌmắn têm tông theng kéng tông đó, ꞌnọng ꞌpéng ꞌcọ ꞌchí pay ꞌmới au kéng a phái ꞌtáng theng phủ. ꞌNọng ꞌchí pay ꞌmới ải kéng ꞌnọng ꞌtáng ꞌmáng đin, quái ꞌmắn ꞌnị ải ơi, ꞌchí au ꞌsê tai đó ꞌmá ꞌtáng au. ꞌChí au ꞌsê kim sơn đó ꞌmá ꞌtáng ꞌpới pay khai ca. ꞌChí pay hảư ꞌgạy kéng ꞌnọng ꞌtáng ꞌmáng sơn đa, khăng cón ꞌnớ ꞌnọng ꞌchí dai pay. Hảư au kéng a phái ꞌtáng đin muối. ꞌNọng ꞌchí phá pay hảư ꞌchu khen suối, đó ꞌtáng đang ꞌmáng đao cai khăng ꞌnớ ải ơi. Ôi, pi ꞌmá đảy điêu té ải chả ꞌpới pay ꞌnớ ꞌnọng ơi. Ăn ꞌnị đó ꞌquá ải ơi, ꞌquám khá bai té au ꞌmá pản, đó ꞌme ꞌnặm té té ta u khong. ꞌQuám khá bai té pay dom sáư bẻm ꞌcọ kéng ꞌhôm, té ꞌmắn ꞌcọ ꞌchí biến pên ꞌngớn khao, ó ꞌmá khao dọn té đó. ꞌMắn ꞌchí biến pên khảu, đó ná đong ná tông đăm sắm, ꞌquám khôm ải đó, chắng ꞌhế báu dom au ꞌvạy ꞌnớ chaư, ꞌdệt bôn ꞌhịn ꞌnị ải ơi, chắng ꞌhế ꞌmá chang ꞌtố ꞌquám khốn khổ. Đa chaư ꞌnọng ꞌhương ít kim chaư ꞌcọ ꞌnị ải ơi. Ôi, xin té đa, đơ hák ơi, ôi, ꞌquám băn ải ꞌnọ, téng sáư iẻo, đó đọt ꞌmá khương sai ꞌnị ải ơi, téng sáư sảng. Đo phượng sai mắn chắng đo, đo phượng khua năn đảy hả. Hả ꞌma mai đi ꞌnọng ꞌpéng pên ꞌcốn hăn cả đo ngăn nẳng ꞌmướng Nam rồi. ꞌNghét chắng ải ꞌmứng ꞌva ꞌtẹ ố, then ta ꞌva ꞌnọng ꞌmứng ꞌmá rồi, đa cha ꞌmeng ꞌnọng đa. ꞌCọ ꞌva nhẳng thoi thua, đo săng ải ꞌnị báu, then ta ꞌva ải ꞌmứng pên ꞌsua khuôn phaư, hả chang pá bắn pay ꞌmeng năn nả. ꞌNọng ꞌmứng báu ꞌchư ꞌhê khẻng, đo ꞌtố ꞌla lai ꞌcốn hên đo đo, hua chaư ꞌnhính ơ. ꞌSịn ꞌtẹ đa, đơ hắc ơi, ải ꞌmứng đo ꞌquá, khắp sa năm, đo băng tun ꞌtẹ mắn báu đảy, nả ải ơi, khắp sa cay, nẳng cang ꞌme đảy, ꞌtẹ mắn biến pên khảu. Khắp sa thảu, đo đốm ꞌnọi sau hiếng hủ, phăng ăn ꞌnị ải a, khắp sa êm ꞌnị, ăn ꞌva ꞌhọi lai pi ꞌnhắng biến pên, đo ꞌme đeng ꞌnọi. Khắp sa chảu, đo ꞌpi ꞌnọng phaư ꞌcọ ꞌnhắng đo pên ꞌluống, ꞌme ta ꞌquá na hua chaư ꞌnhính ơ. Ơi, ꞌquám báu ꞌmí bác ổ, ꞌpé săng ꞌmí ꞌtẹ. ꞌMự ꞌnọng ơi, ꞌnọng ꞌhua ꞌsứn ꞌva pi ải ꞌmứng đảy ꞌnghín khôm chaư lai, ꞌhứ ꞌva ꞌchí khăn ꞌcọ sa, đo đu ꞌhướn pay ꞌtan, cắp ꞌnhính ăn đế khăn ꞌtứ bản, ꞌpo ꞌme ꞌchí pay cha. Pi ải ꞌmứng táng ꞌquám băn ꞌchí pay cha sú ꞌnhính, ꞌtẹ ải ơi, ꞌhọt ăn sam ta băn ꞌnị, ꞌchớ ꞌnặn ꞌnọng chắng hẳng, khả ꞌvạy ꞌmới au ải. Kéng ꞌnọng pi ló kim cương, ꞌmưa ꞌnị ꞌnhính ꞌcọ ꞌnhớ au ꞌchái khiêm phô dú ꞌchiếng pha nổi tiếng, ꞌhứ ꞌva sau ꞌchí ꞌmá táng au ꞌquám khắp lả. Đo pi ꞌchu pá hảư, đo mắn tốc Sơn La. Báu ló kim cương đo ꞌmá ꞌnhắng au tay ꞌme pú, ꞌmá song ăn chiến se, ꞌhứ ꞌva ꞌchí ꞌmá tống au ꞌquám băn pi ải pay Sơn La, phái táng chiến hình. ꞌMen sau chắng ꞌhứ ꞌmá song ꞌchái đo sau phao, ꞌlống se khửn khí, sau đính tảu, da ban ꞌmá ăn song se, ꞌnặn ꞌnọ ải ơi. Ơi, ꞌquám cốp ải, mắn báu pên khay, báu ꞌsứ au đảy, ꞌhứ ꞌnọng ơi. Hên ꞌnọng ꞌpéng ꞌmứng đăng khửn mảng, sa hơi ꞌtẹ sau ꞌcọ lót ꞌquám tham, ꞌtẹ ố khăn pên ꞌchái quan đaư, dú ꞌmướng thành phủ, ꞌpiếng ơi ꞌsịn ê. Săn ꞌva sau ꞌchí ꞌmá ép nẳng hiến ꞌhụ, sau ꞌhọt hiến sam, ꞌsịn ꞌmá ư, ló kim cương đo mắn ꞌhụ khắp ꞌTáy chiêm ꞌtẹ ꞌtoi 13. Hả ꞌma mắn ꞌnhắng dản, pi ải ꞌnhắng ꞌhứ ꞌchí ꞌmá ép hiến băn rồi, ꞌsịn ꞌmá ê, sau chắng ꞌchí ꞌmá ép đa, đo hiến băn pay. Thì ꞌlẹo lai ꞌchương ꞌsịn ê hua chaư.